Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. «Элст-2023» нарт-делкән экономикин форум эн долан хонгин басң өдрлә давхмн. Хальмг Таңһчин хотл балһсн олн орлцачнрин дагцлһна талвң болхмн. Шин таньл мана орн-нутгин регионмудын болн һазадын ордудын бизнес-негдлтлә бизнесмүдин ниицәнә дамшлтын үүдәлт икдүлх арһ өгхмн. Энүг давсн җилмүдин аш үзүлҗәнә гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла Шанхайск хамцу үүлдәлтин организацмудын деловой советин дөңгәр цуг керг-үүлдврмүд төгссн хөөн нарт-делкән «Кубок Лотоса» кикбоксингин марһан болхмн. Хасиковин зәңглсәр, дөрвн һол бәрлдәг РЕН ТВ шуд эфирт үзүлхмн. Әрәсән чидлтә гисн бөкч Владимир Минеев Бразилин нертә спортсмен Рафаэль Карвальола бәрлдхмн. Нарт-делкән чемпиона нер һурв дәкҗ зүүсн Владислав Туйнов дамшлта Ли Ху спортсменла харһхмн. Дәкәд болхла Әрәсән турнирин йовудт тайск боксин Әрәсән чемпионк Анастасия Янкова китд спортсменк Янь Юйсиньла чидлән сөрхмн. Эн цагт тогтсн бәәдлд Әрәсән спортсменмүдт нарт-делкән марһаст орлцх дала арһ өгчәхш, тиигәд эн керг-үүлдвр профессионалмудт дөң болҗ, дорас өсч йовх баһчудт үлгүр болх. Спорт түрүнд күн болһнд дииләчин урмд өгч, шинҗлҗ, бийдән тәвсн күцлд күрх арһ өгнә гиҗ Хасиков товчлв. Хальмгин хотл балһсур Шри-Ланка орн-нутгин элчлтин делегац ирв. Мана таңһчур ирсн кемд Әрәсән Федерацд Шри-Ланка Демократическ Социалистическ Республикин онц болн күцц эрктә элч Джанита Абевикрема Лиянаге «Элст-2023. Мини бизнес» нарт-делкән дөрвдгч экономикин форумд орлцҗ, Хальмг ик сурһульд одх, Хальмгин Шаҗн ламла харһх. Хальмг Таңһчин Толһачин даалһврар таңһчин жилищн-коммунальн эдл-ахуна болн энергетикин министерств ЛНР-ин Антрацитовск районд намрин-үвлин кемд белдвр кехд дөң болҗана. Антрацит балһсур усна баг сурвлҗиг эдлдг заллтын көдләчнрәс аварин бригад тогтаҗ йовулгдв. Бригад слесарьмудас, кровельщикудас, сварщикудас тогтна. Эдн көдлмш эклхдән белн гиҗ министр Виктория Мангутова зәңглв. Дәкәд болхла Антрацит балһснд бәәх олн давхрта жилищн көрңгин гермүдиг түләнә кемд белдхин төлә министерств болд болн пластик турвас түләнә, усар тетклһнә, герин орас яслһна төлә цемент болн инструментмуд илгәв. Антрацитовск района Антрацит балһсна администрацин толһач Сергей Сасенко регионмуд дунд үүлдх бооцад һар тәвв. Эн җилин мөчн сарла ПМЭФ-2023 форумин йовудт Луганск Народн Республикин губернатор Леонид Пасечникла бооца тогтагдсмн. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин полицин әңгүр кесг дәкҗ холас җиңнүлсн улст меклгдсн эрлһс орв. Хальмгин бәәрн әмтн иткҗ, эврә хоршаҗасн 3 сай шаху арслң мөңгән талдан улст илгәцхәҗ. Дәкәд болхла мекч улст иткл уга, күүндврән зогсаҗ, эднд эс меклгдсн әмтн бас бәәнә. Әрәсән маркетолог Игорь Манн «Элст-2023. Мини бизнес» экономикин форумд орлцхмн. Игорь Манн Әрәсән болн СНГ-н орн-нутгудын керглгдҗәх маркетологмудын негнь болҗана. Эврә үгдән спикер маркетингин эн цага бачм болн эн цага эв-арһс үзүлхмн. Цуг эн тоот дала мөңг орулх бәәдл некҗәхш. Дәкәд болхла шин клиентнр олҗ, эдниг соньмсулҗ, урднь геесн клиентнриг хәрү орулх болн нань чигн тоотсин тускар келҗ өгхмн. Хальмгт педиатрин халхар өөдән технологин дөң күргҗ болҗана. Таңһчин бичкдүдин эмчин судхлң нүр шанан мелчлһ кех лицензь авв. Зәрм үй наста пациентнр иим мелчлһ керглв. Түрүн болҗ уранопластик кегдв, эн таңнад бәәх заг хаав. Хальмгин вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министр Марина Ользятиева көдлмшин халхар Әрәсән социальн көрңгин региона әңгин һардач Чингис Ивановла харһв. Харһлтын төр ведомствин шишлң цергә операцин болн эднә өрк-бүлмүдин гешүд дөңнлһнә үүлдвр болв. Өдгә цагт СФР-д 20 һар государственн таал бәәнә. Цуг эн шишлң цергә операцин орлцачнр дөң күргх, тер дунд цергә үүлдврин ветеранмудын сар болһн авдг мөңгн, цергчнрин өрк-бүлмүдин авдг бичкдүдин дөңцл мөңгн, страховой болн государственн пенсь болн нань чигн кесг тоот орна. Олег болн Деляш Балдановихнә Көтчнрә района өрк-бүл цуг Әрәсән «Җилин өрк-бүл» марһана «Селәнә өрк-бүл» янзд диилвр бәрв. Балдановихнә өрк-бүл Шин Мер селәнд бәәнә. Эн хотн эврә ке һазрарн, булгарн ончрна. Эн өдр күртл энд әрүн кевәр авъясмудан болн өвкнрин авг-бәрц хадһлҗ йовна. Олег болн Деляш хамдан 30 җил җирһҗ йовна. Хойр үрән өскв. Булһн күүкн эмч болҗ көдлҗ йовна. Санан көвүнь Әрәсәд әәрмд церглҗәнә. Балдановихнә өрк-бүл крестьянск-фермерск эдл-аху бүрдәҗ делгрүлҗ йовна. Өрк-бүл эврә авин багш-шевнрә хурлд церглҗ йовсн ах багшас медҗ авсн тоотан хадһлҗана. Дииләчнриг Хальмгин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министр Марина Ользятиева җил ирвәс дурн батрҗ, цааранднь чигн тана кеҗәх цуг тоотд дөң болҗ йовтха гиҗ йөрәв. Эн долан хонгин бембә өдр Элст бүрдсн цагас авн 158 җилд болсан темдглхмн. Ик өргн керг-үүлдврмүд һаха сарин 14-әс авн һаха сарин 16 күртл давхмн. Хотл балһсна бәәрн улсиг болн гиичнриг кесг соньн тоотс күләҗәнә. Эн үндсни сойлын байр, спортын марһас, гастрономин фестиваль болн күцәмҗин һәәхүл. Һол керг-үүлдвр гиҗ «Сойлын хотл балһсн» Хальмгин һурвн театрмудын артистнрин орлцата театрмудын фестиваль болхмн. «Дурта балһсн, төрсн өдрләчнь йөрәҗәнәв» байрин концерт тогтсн авъясар Диилврин талвңд давҗ, цуг таңһчас хурсн үүдәлтин коллективс негдүлхмн. Дәкәд болхла хәләһәчнриг «Рок-острова» багин концерт күләҗәнә. Балһсна өдрин байр ик фейерверкәр төгсхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.